ກ່ອນຈະຮັບຊົມວິດີໂອທຸກໆຄັ້ງ, ຊ່ວຍຝາກກົດໄລ, ກົດແຊ, ວິດີໂອ ເພື່ອເປັນແຮງບັນດານໃຈໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າເຮັດຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໆໄປ. ເຈົ້າສະບາຍດີ, ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາແນະນຳການຕັ້ງໜ້າເຈ້ຍໃນ Microsoft Word. ກ່ອນອື່ນແມ່ນໃຫ້ເຮົາເຂົ້າທີ່ໂປຣແກຣມ Microsoft Word ດັບເບິ້ນຄລິກເຂົ້າສອງເທື່ອ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນເຂົ້າທີ່ Document ຈະໂຊໜ້າຕ່າງນີ້ອອກມາເນາະ. ກົດ Enter ກົດ Enter ລົງ ແລະ ດ້ານຂ້າງນີ້ແມ່ນ ເວລາເຮົາ Enter ລົງ ມັນຈະໂຊທາງຂ້າງນີ້ເນາະ. ການຕັ້ງໜ້າເຈ້ຍນີ້ແມ່ນ ອີງຕາມຂະໜາດທີ່ວ່າເຮົາຕ້ອງການ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນຂະໜາດເອກະສານນີ້ແມ່ນ ມັນຈະມີມາດຕະຖານຂອງມັນເນາະ ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າທີ່ Page Layout ເນາະ, ເມນູ Page Layout. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຂົ້າທີ່ແຖບ Margin ນີ້. ດ້ານລຸ່ມເຮົາຈະເຫັນ Custom Margin, ໃຫ້ຄລິກເຂົ້າທີ່ Custom Margin. ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາພິມ ຄືດ້ານເອກະສານນີ້ແມ່ນໃຫ້ເຮົາມາເລືອກເຈ້ຍກ່ອນເນາະ. ເຈ້ຍ ເຮົາຈະເລືອກເປັນ A4 ແລະ Margin ນີ້ ແຖບ Margin ນີ້ເຮົາ ດ້ານເທິງນີ້ແມ່ນ Top, Top ນີ້ແມ່ນ ໃຫ້ພິມສອງເນາະ. ດ້ານເທິງແມ່ນ Top, Top ເປັນສອງ, ດ້ານລຸ່ມແມ່ນ 1.5 ແມ່ນ Bottom, ດ້ານຊ້າຍ Left ແມ່ນສາມ ແລະ ດ້ານຂວາເອີ້ນວ່າ Right ແມ່ນສອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນຄລິກໂອເຄ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນຄລິກໂອເຄເນາະ. ແຕ່ໃນທີ່ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະບໍ່ຄລິກທີ່ໂອເຄ, ຈະຄລິກທີ່ Default. ຄ່າ Default ແມ່ນຄ່າຕາຍໂຕເນາະ. ຄ່າຕາຍໂຕທຸກໆຄັ້ງທີ່ເຮົາເປີດເອກະສານອອກມາ ມັນຈະເປັນຄ່າຕາຍໂຕໂຕນີ້ເລີຍ ສອງເນາະ, ດ້ານເທິງສອງ, ດ້ານຊ້າຍແມ່ນສາມ ແລ້ວກໍດ້ານຂວາແມ່ນສອງ, ດ້ານລຸ່ມແມ່ນ 1.5. ມັນຈະເປັນຄ່າຕາຍໂຕທຸກໆຄັ້ງເນາະ. ສະນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າຈະຄລິກທີ່ຄ່າ Default ນີ້ ມາໃຫ້ຄລິກທີ່ Yes ເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕັ້ງເຈ້ຍແລ້ວເນາະ, ຕັ້ງເຈ້ຍແລ້ວ ໃຫ້ເຮົາມາຕັ້ງທີ່ Font ເນາະ. ມາຕັ້ງທີ່ Font ແມ່ນໃຫ້ເຮົາຄລິກຂວາ, ຄລິກຂວາທີ່ນີ້ກໍໄດ້, ຄລິກຂວາ ຈະເຫັນຕົວ A ເນາະ, ໃຫ້ຄລິກທີ່ຕົວ A ນີ້ ມັນຈະໂຊຂຶ້ນມາຄືກັນເນາະ. ນີ້ໃຫ້ເຮົາເລືອກເພັດຊະລາດເອົາ, ນີ້ກໍ 12 ຟອນເພັດຊະລາດ ຕົວລຸ່ມນີ້ກໍໄດ້, ນີ້ກໍເລືອກ 12. ແຕ່ຈະຄລິກໂອເຄກໍໄດ້, ແຕ່ເຮົາບໍ່ຄລິກ, ໃຫ້ຄລິກຄ່າ Default ນີ້ເນາະ. ຄ່າ Default ນີ້ແມ່ນຄ່າຕາຍໂຕເນາະ, ເຮົາຈະໄປຄລິກຄ່າ Default ນີ້ ແມ່ນຄ່າຕາຍໂຕທີ່ວ່າ ທຸກໆຄັ້ງທີ່ເປີດເອກະສານນີ້ໃນ Microsoft Word ນີ້ ມັນຈະໂຊຟອນເພັດຊະລາດທຸກໆຄັ້ງ. ໂຕທຳອິດນີ້ແມ່ນ This Document Only ໝາຍຄວາມວ່າສະເພາະແຕ່ໜ້ານີ້, ເຮົາຕັ້ງສະເພາະແຕ່ໜ້ານີ້ ຟອນເພັດຊະລາດ. ໂຕລຸ່ມນີ້ແມ່ນ All ເນາະ, All Document ໝາຍຄວາມວ່າທຸກໆໜ້າເລີຍ, ທຸກໆເອກະສານເນາະ ເປີດໃໝ່ ທຸກໆ Word ທີ່ເຮົາສ້າງໃໝ່ ແມ່ນຈະໂຊຟອນເພັດຊະລາດເນາະ. ສະນັ້ນເຮົາຄລິກທີ່ໂອເຄເນາະ, ເຮົາຈະເຫັນຕົວນີ້. ຫຼືວິທີຕັ້ງໜ້າເຈ້ຍອີກວິທີໜຶ່ງເນາະ, ຖ້າວ່າໃນກໍລະນີເຮົາເຂົ້າ Page Layout ນີ້ນະ, ທຳອິດນີ້ແມ່ນເຮົາເຂົ້າແຖບ Margin ເນາະ, ແລ້ວເລືອກຕົວລຸ່ມສຸດນີ້ ມັນຈະໂຊນີ້. ແຕ່ວ່າວິທີທີສອງ ເຮົາບໍ່ຢາກເຂົ້າຍາວນີ້, ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າຕົວນີ້ເລີຍ, ເຂົ້າຕົວສາມຫຼ່ຽມນີ້. ມັນຈະເຫັນແມ່ນບໍ່ ຄຳສັ່ງວ່າ Setup ນີ້, ໃຫ້ເຮົາຄລິກທີ່ສາມຫຼ່ຽມນີ້ ມັນກໍໂຊຂຶ້ນມາຄືກັນ. ນີ້ແມ່ນການຕັ້ງໜ້າເຈ້ຍເນາະ. ສະນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຢາກເບິ່ງຄືນວ່າຟອນເພັດຊະລາດເນາະ, ເວລາເຮົາເປີດໃໝ່ມັນຊິໂຊບໍ່. ອັນທີສອງນີ້ແມ່ນຂະໜາດຂອງເຈ້ຍ, ຕົວຢ່າງວ່າລົງດ້ານຊ້າຍສາມ, ດ້ານຂວາສອງ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນີ້, ເວລາເຮົາເປີດມັນຊິໂຊຄືເກົ່າບໍ່? ໃຫ້ເຮົາເອົາກົດອອກຄືນເນາະ, ແລ້ວມາເຂົ້າໃໝ່, ກົດອອກ, ສົມມຸດວ່າບໍ່ເຊບ. ບາດນີ້ລອງເຂົ້າໃໝ່ເນາະ, ເຮົາມາເຂົ້າໃໝ່, ເຂົ້າ Microsoft Word ໃໝ່. ຫຼັງຈາກເຂົ້າໃໝ່ແລ້ວ ໃຫ້ເຮົາຕິກທີ່ Document ຄືເກົ່າ. ເປີດໜ້າເອກະສານ ເຮົາກໍເຫັນຟອນເພັດຊະລາດຄືເກົ່າເນາະ. ນີ້ ເຮົາກໍໂຊຄືເກົ່າ. ມາຄລິກທີ່ Page ນີ້. ກ່ອນທຳອິດເຮົາຈະຄລິກເຂົ້າທີ່ Page ນີ້, ເຮົາມາເຂົ້າທີ່ View ນີ້, ມັນຈະເຫັນຄຳສັ່ງນີ້, ຕົວລຸ່ມ Navigation. ໝາຍຄວາມວ່າຈະໂຊເຈ້ຍດ້ານຂ້າງ ແລ້ວກະໂຕ Ruler ນີ້ແມ່ນບັນທັດ ຄລິກເສັ້ນນີ້ ໂຕນີ້ ແລ້ວມາເບິ່ງຄືນວ່າມັນແມ່ນແທ້ບໍ່ ເພັດຊະລາດ ເຮົາກະເຫັນຄືນເນາະ ເພັດຊະລາດ ເຮົາເປີດໃໝ່ ເອກະສານໃໝ່ ຟອນເພັດຊະລາດ ແລ້ວກະຂະໜາດເດ້ ມາເບິ່ງຂະໜາດທີ່ Page Layout ນີ້ ເຂົ້າ Page Layout ນີ້ ເຂົ້າສາມຫຼ່ຽມ ເຮົາກະເຫັນດ້ານເທິງສອງ ດ້ານຊ້າຍສາມ ດ້ານລຸ່ມ 1.5 ດ້ານຂວາແມ່ນສອງ ແລ້ວກະເປັນຂະໜາດເຈ້ຍ A4 ຖືວ່າເປັນຄ່າ Default ທີ່ເຮົາຕັ້ງເນາະ. ໂຕນີ້ແມ່ນເຕັກນິກການຕັ້ງໜ້າເຈ້ຍ. ສຳລັບການຕັ້ງໜ້າເຈ້ຍແມ່ນໝົດສ່ຳນີ້. ເຈົ້າ ຂໍຂອບໃຈ.